Kangpokpi da chatlabadi, kom kaba charaga, khao mani kakhei ga thiubo, ai, Liangkhun gane. Itao nangna phaki toubase. Nokpana nokpana loikhraba yat nida. Itao, kadai chatkera hairaga. Kangpokpi chatke haibanine. Kari tounangaira hairaga, Kangpokpi da chatlabadi. Kom kaba charaga, kom kaba charaga zalda amukka jiba. Adudagi atingba khara paisillaga, churup thakpasi, nungaibasina loikhraba yat nida. Hongchai matadi soi kamui ye sijiu. Aliu singgen gu hongchai maidung e, bazar gu hongchai maidung tambi jat tu kalan ne. Bazar gu hongchai maidung jiu. Itao nangna phaki toubase. Nokpana nokpana loikhraba yat nida. Standard jiu bambi jat tilan ne. Nangna mi mangda lepkhatlaga dialogue toubase standard leine. Eikhoidi yengbada, tabada nokningbana loikhrabanida. Haiji poina standard bang kabi mi-e. Sai matai di do. Khao magu ti sira. Khao mani kakhei ga thiubo. Ai, Liangkhun gane. Khao matadi tu hoira. Chara ka maning ma. Pamalum katan makei jiu bammine, aliu, aliu area gara. Tisina, khao piuniu kheng thiu ta kam khaine. Kheng thiu rabo tiu jiu tuhoi, hai naopa pui panai, naopa piu le. Panai, panai le, thoidam kheng khai nai mi pui sai suijiu. Hai kani le thiujiu kheng thiu khai mi ramine. Tingge labambo, Arpiu Tingwang. Nang jana chulungsa jana. Thainai aliu gu magiangbo tin gadi du. Kadihpiri gu tingkai ting. Kadihpiri gu tingkai tingriu nidi. Aliutu kam kabok khai mi maja. Khatdi, chamai na khuga kahiam kakai nikbo nidi. Tiatin thiu khai mi maja. Wijiu majang kha khai. Bajeng gasu. Dijiu thon kiu-e Arpiu Tingwang. Kiu, kiu san jan thainai. Aliu singna kathiubo, Simeon khatdi William liu. Panai ringting kasan thiujiu. Thainai gasu lungmi ramine. Sijana. Nang jana chulungsa jiu. Panai ringting haijiu. Wira sara pathengna nang jana. Atu nang jana chulungsa jiu setting thiu khailo chiujiu. Tingge labambo. Papiu pana masanbo. Khatdi khat lunle si bambo chiu job si makbo. Chiu kho se bammi chiu panai kho ga se. Hai chiu siniu. Ini ndani dinkhaibo ramdung khuga. Kasan khaijiu tamibo-e. Nde chiu le chiu sira. Hai kani niu. Chalung kasabo racham haise. Job si ni job si bambo. Chiu tade do. Kasabo lamga re jodao khai makbo. Sikum si bambo siniu. Hai kani gu magiangbo si. Masanbo magiang chiujiu kabuibo-e. Ini dinkhai mibo-e. Kating maidung nkhat, nkhat nia khuga. Dinkhaijiu tamibo-e. Haibo magiang situ holy marriage chiujiu karabo sanu de. Kaki kibo, nthai tinggu, namaidung gu kamagiam seri ira malum sui makge, chiujiu. Ringkhaijiu tamibo-e. Sila si din makeng jiu tadi tanok kasu ma chiujiu. Kamdao lak pui-e. Haisidi. Prince piu pli kumjiu. Mairam me, phone kasai kalo tingga. Phone kasai mathinna jiu, pui si pui tabi lai, lai jiu. Pasi, binpui lakse wang tingga haise, kaluang ngui tangga. Kapha ning gase. Phone sana ji chiujiu. Kapha si marap ji. Kapha si ti maken tom ji, chagiu ti gase. Masuk samwang mi pa. Chiulujiu. Kaikiu di si maki chiu-e. Pagu phone sidi. Kapha kumga sum beng khat diang mibo. Pakum se chagiu ki, chagiu kiga wang tang mibo. Chiulujiu. Pakhuga si kathiu kan thibo. Tidi daoma. Tiu kasine pasi malum masabi di. Saine pani kangkhuang mabam se pa, phuilan ni chiu-e. Ha, ising kangkhuang se. Nkhuang ma phai kena. Nkhuang ma dirabo-e, chiujiu. Malum sa dira mine. Pa phuilan tingga. Pani nkhuang khai tingga se. Kabapui ni nkhuang khaibo. Zai gase chap chajiu kiu. Pangum jen bong kiu. Singga. Tiu khai midi pasi. Wadi tu. Pakhuga kathiu kan thibo di daolu ma di. Sarani kan khai jiu di. Tamibo ya.